Amangba pur ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Temeshi amung nü amangba pur kui naka iba tekülem nung tena lir ajak pelashishia agizüker. Tanü kanga dang special Sunday, obalatem anogo nung, asen Nükmen Baptist Arogo nung obalatem, aser ano obalatem kui naka iba tekülem nung tena lir, ajak dangi, chirnurtem aser tetsütem nungi Happy Father's Day osang sangoktsür. Asenok ajaki iba tekülem nung temoatsü angutsü asoshi sarasadema mendi ta maneni ayongzüker. Asenoki tekülem tenzüka aser obalatem nem tetushi agüja ken ka atentsü, ken kaket nungi ken züngdangba 361. Hymn number 361, Obalatem Tamang. Obalatem tamang taküm, minok agi tepsetaka, yasen tsüwangshi o agi, asen mulung peladaktsü, tsürabur temeshi tamang, masü tashi ochi liti. Yentsü agi alenaka, temulung nung menen mali, par mesüka lanurtemi, sütetla sa koda jungla, tsürabur temeshi tamang, masü tashi ochi liti. Temba rutsük chira jakdang, taküm rara nung meimdi, ochi shiba taküm agi, ne indang sayutsü ngiti, tsürabur temeshi tamang, masü tashi ochi liti. Asenok den tang iba mapang nung jala ka nem lai azüngtsü asoshi mapang agütsür. Temeshi lai yamai azünger. Mezüng Korinth 13:4, 5. Temeimi talangka aremzüker aser taochi sayur. Temeimi tenük memeremer, mezü meküm masür, mesüra külaka mabenshir. Temeimi mesütepi mabenshir, pei asoshi kecha mebushir, ain madoker, tangar majung masüker. Amen. Happy Father's Day. Asenok den sarasademer. Temeshi, temeshi takoksang ozü teyanglur Kibuba taküm Tsüngrem. Na jungba indang aser ne sentsüwangshi tulu tesüngmangtsüka lir, aser Oba ne tenüng asangtsü koda tetemsü. Temeshi amung nü nai ne amangba purtem, ne tsüngdangi arutsüsa nai maongka tulu moatsü nung ne tenüng asanger. Kibuba taküm Tsüngrem, hopta tepiyong nai ne jala jabasotem inyaksangshi balala nung temoatsü ma nung lenani arogo. Aser ano tanü iba obalatem anogo tulu nung nai obalatem nem mezüteta, meshiteta yutsüba anogo nung, ano onok nem nai obala tetemjen tsürabur asütsüsa moatsüba asoshi ne tenüng asanger. Kibuba taküm Tsüngrem aji oda, obalatemi ne tsüngdang maneni tsüngchir sa litettsü asoshi nai yariangma. Tanü iba obalatem anogo tulu nung, obalatem ajak asoshi na nungi dang arishi aser anema aliba taküm meshizüka sarasademtsür. Ano obalatem kar danga timtem tushi, aser shirangba mesüra bangla alima khuret balala agi tonger lira bangla, alima khuret balala agi neneter lira bangla, Oba Tsüngrem nai parnok dangi ya, ne taochi aser ne taneptsüba, ne teseneptsüba nai parnok dangi yokang ta ne tsüngdang mepishia sarasademtsür. Obalatemi nai parnok dangi akangba ama, chirnurtem kinungtsü aser kibong rangben asoshi, ne tsüngdang ajemalua aser kibong na mesükba nung aniba obala kaka sütettsüsa, nai parnok maneni ajungshiang aser parnok taküm nung maneni Oba nai jembiang ta sarasademer. Tanü iba anogo tulu nung ano, maneni ne o ka nung onoki shisadangdang, nai maneni yangi iba tekülem nung atenertem ajak temoatsü angutsüsa, talisa obalatem kui naka iba tekülem nung tentar ajak temoatsü angutsüsa, na nungi tejembiba angutsü asoshi, ne taochi tiar linübaka meshizüka sarasademer. Ananga aliba tekülem mapang ajak, Oba, ne kübok nung bendanga agütsür, saka nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Asenok den tanü lenanitsü asoshi shimtetba lai Yob tapu 1 tukong 1 nungi 5 tashi alitsü. Yob tapu 1 tukong 1 nungi 5 tashi ni asenok den yamai azünger. Uz lima nung nisung ka tenüng agi Yob liasü. Iba nisung tetemjen aser tindang, shibai Tsüngrem tsübu aser temenen semba. Pa jabaso tenet aser jala asem liasü. Pa rongsen san meyi 7, ut meyi 3, alu alaba nashi pongji noklang 5, katu noklang 5 aser kilir jenti liasü. Pa jabasotem parnok kishia, pei ataba anogo nung benjong yanglu, aser parnok den chia ajemtsü asoshi par tenü tetsür asem ja liasü. Kodangsa parnok benjong anogo atem, Yobi parnok ja meshitettsü, aser anüpongi saka parnok ajak asoshi tarongba tenla kaka tenla. Kechiyong Yobi ashi, ashiko ozü chirtemi temenen menaogo südi, aser parnok mulungjang nung Tsüngrem ataka temogo südi, yamaji Yobi maneni inyak. Yob taküm otsü ta asüdang, aiben asenoki pai timtem ajuruba, mesüra bangla tekangshi ajuruba, tashidak balala ajuruba, aser pa kaba rongsen ajak samaba otsü asenoki bilemteter, saka yangi tanü asenok den azüngba lai nung asenoki Yob taküm tetemjen tebu ka ama asenoki noksa angur. Anungji tebu ka Tsüngrem den apular obala ta asüba onük nung ajemdaker, tanü asenoki Yob otsü nung Yob taküm liba liruba den asenoki ken metemdanga shisadangtsü. Asenoki kodang tukong 1 nungi 3 tashi nungji reprangdangdir, Yob ya kanga dang tetemjen aser tindang aser yamaji Tsüngrem tsübuba ajak dak alia Yob ya Tsüngrem tsübuba aser temenen sembaba tebu ka ta asenoki zülua angur. Ali rongsen nunga Yob kanga dang meraketa liasü, ali rongsen nung takok anguba tebu ka liasü. Rongsen aser status, reputation nung kanga dang pa ajungketa aliba, nüburtem ajaki meteta aliba, rongsen nungbo takar süteta aliba tebu ka ta asenoki yangi angur. Anungji ni amanger Yobi Tsüngrem tsübuba yong, aser temenen sembaba yong, item rongsen ya, aser item temoatsütem Tsüngremi agütsür südi. Yob tetemjen aser temenen sembaba tebu ta, mesüra bangla yamaji tindang tebu ka ta asüdang asenoki angatettsübaji, Yob yabo temenen memenaba mesüra bangla tai maketba nisung ka masü, tebu ka masü. Sakasa pai Tsüngrem tsübuba yong, pai item nungi, item temenen lenmang nungi jenbua litettsüdi. Aser Yobi Tsüngrem tsübuba yong, pai kibong, chirnurtem aser kibong rangben Tsüngrem tsübuba nung anitet. Tanü obalatema, Yob taküm ama Tsüngrem tsübuba obala ka asü? Ne ket nung Yob ama ali rongsen, status, reputation jenti alitsü akok. Ano na tenzüktsü asoshi kilir jenti alitsü akok, na akümtsübutsü asoshi jala jabasotem aika alitsü akok. Sakasa na Tsüngrem tsübuba tebu ka asü? Asenoki ken asen taküm asenoki meyipa reprangdangdi. Kechiyong ali rongsen nung ne status ji kanga dang high süaka, ne reputation kanga dang meraketa liaka, nai Tsüngrem metsübura bangla, obalatemi Tsüngrem metsübura bangla, alima rongsenjibo amajok dang. Asenoki kodang English Bible nungji züngdangdir, asenoki Ao Bible nungbo tera balaka di zülua lir, saka English Bible nungbo asenoki reprangdangra bangla, "He was the greatest man among the people of the East" ta zülua angur. Anungji asenoki yangi angateter Yob taküm ya nisung ajak tsüngdang kanga dang aküm taket liasü. Nisung ajak rongnung pa tematiba jenjang nung liasü. Aser yamaji kasa nisung rongnung dang masü saka Tsüngrem tsübu nung Tsüngrem tsüngdanga pa kasa tematiba jenjang nung liasü. Nisung tsüngdang aser Tsüngrem tsüngdanga Yob taküm indang reputation ji kanga dang high aser kanga dang kasa mependang kasa dang Tsüngrem tsüngdanga nisung tsüngdanga kasa liasü. Tsüngrem tsübuba tebu kati pei chirnurtem asoshi temoatsü lir. Koda Tsüngrem tsübuba taküm kaji, Tsüngrem tsübuba obala kaji pei chirnurtem asoshi koda temoatsü. Jala jabasotem asoshia Tsüngrem tsübuba obala kaji testimony tajung ka lir. Aser Tsüngrem tsübuba obala jagi tanurtem, pei chirnurtem ang pa mesükba nungang maniteti malitsü. Nai obala, nai Tsüngremji tsübura bangla, Tsüngrem mezüngbuba südaktsüra bangla, nai ne jala jabasotem aser ne kibong influence mesüyang malitsü. Asenoki Tenüngsang Ken 128 nungji kodang züngdangdir, nisung shibai Kibuba tsübur pa tepelatsü. Aser pa jala jabasotem, pa langpang meketa olive süngdong ama alitsü ta zülua angutsü. Anungji obala, nai Tsüngrem tsübura bangla, ne jala jabasotem, na mesüka koda aser meintettsüba, ne jala jabasotem, na mesüka intetba, Tsüngrem tsübua intetbaji koda tepelatsü lir. Anungji obalatem, nai ne chirnurtem, aser ne kibong rangben asoshi education tajungtiba agütsütsübaji, na Tsüngrem tsübua, Tsüngrem tsüngken tsübua aliba ajanga, tatishitsü tajung sa litetbaji asütsü. Ephesa tapu 3 tokong 14 nung asenoki tebu oba ta asübaji Tsüngrem nungi angu ta angateter. Oba ta asüba nüngja, na tebu ka asütsüba nüngjaji, obala ta asüba nüngjaji Tsüngrem nungi anguba ta asenoki angateter. Anungji obalatem, ne dang oba ta ajadang, ne jala jabasotemi oba ta ajadang, na aser ne jala jabaso na tsüngda tesendaktep yanglubaji, relationship yanglubaji, Tsüngrem nung yasüng. Aser ibaji koda temoatsü ulura lir. Na tebu ka asütsü maongka ya Tsüngremi mezüja shimtetba, Tsüngremi maongka agütsüba lir. Fatherhood is a God-ordained relationship na. Tebu ka asübaji Tsüngremi mezüja shimtetba tesendaktep ka, relationship ka lir ta asenoki angateti. Anungji ne dang oba ta ajaba relationship ya, chirnurtemi oba ta ne tsüngdangi jaruba iba tesendaktep yabo, nisungi yangluba ka masü, nisungi shisatetba ka masü, saka iba ya Tsüngremi mezüja shimtetba tesendaktep ka lir ta asenoki angateti. Asen taküm nung relationship, tesendaktep maliang asenoki meimchirtemi kecha meinyakteter. Life is all about relationship ta shiba ya koda shitak lir. Kechiyong ta süra bangla kibong ka nung tebu kati pei chirnurtem aser pei kinungtsü den tesendaktep, relationship kecha meyuyang kibong nung melitet. Mesüra bangla kibong len manitet. Aser yamaji kasa chirnurtemi asüyonga, kinungtsü asüyonga, tebu ka den, kinungpo ka den, tesendaktep tajung maliang kecha kibong len ania metet. Süra bangla, nisung o nisung tsüngda na ta, tesendaktepji yamai tongtibang süra bangla, Tsüngrem den tongtibang, Tsüngrem den relationshipji tongtibang masü no? Tsüngrem den tesendaktepji kanga dang tongtibang lir. Anungji Tsüngrem den tebu kati tesendaktep shitak yutettsübaji kanga dang tongtibang. Tebu kati Tsüngrem den tesendaktepji shitak yutettsüla. Kibong len anitsü asoshi tesendaktep Tsüngrem denji shitak alitsüla. Tokong 4 aser 5 nungji asenok ano kodang reprangdangdir, Yober jabasotemi benjong yanglua chia ajemba indang asenoki zülua angur. Aser ano par jabasotemi benjong mapang chia ajemdang ano par jala tenu nunger asem, tenu tetsür asem, jaoka külemi chiyonga ajemba benjong nung jaokba asenoki angur. Anungji kodang asenoki ano item yimyatem ya Yober kibong nungji reprangdangdir, kibong nung tesünep aliba asenoki angur. Jala jabasotem, chirnurtem rongnunga parnok tebutep aser temeim agi sünga aliba, kati ka asoshi bilemba asenoki iba otsü nung ya asenoki angateter. Aser kodang item benjongtem ya atem, Yobi par jala jabasotem jadena pai meshitettsü ta zülua lir. Aser Yobi anepdang shishia parnok ajak asoshi tarongba tenla kaka agütsü. Anungji asenoki yangi angateter Yobi par chirnurtem tanela asoshi bilem aser Tsüngrem imli bilem nung pai parnok asoshi sarasadema Tsüngrem dak metaloka pai par chirnurtem asoshi khuret abenba asenoki angur. Ano yangi asenoki angatettsübaji, Yober jabasotemi, jala jabasotemi, benjong amongdangji, parnoki temenen mena, mesüra bangla Tsüngrem anema tai inyak tabo shia mali. Saka sa, parnoki tai mena ali nungbo, Tsüngrem anema tai mena ali nungbo ta Yobi tebu ka shilem shitak amshia, pa responsibility pai meteta Tsüngrem tsüngdang mepishiba asenoki yangi angur. Tsüngrem aser tanur jala jabasotem tsüngda aser kibong tsüngda Yob ya apu ka ama liasü. Yob asoshi pa rongsen jenti akaba mesüra bangla alima nung kanga dang nüburtemi tematiba nung ajungketa amshibaji tongtibangba masü. Saka par jala jabasotem asoshi Tsüngrem nungi tekümtet angutsübaji ang tongtibangba liasü. Kü chirnurtemi, kü jabasotemi, kü jala jabasotemi, ni sür külen mesüra bangla tarutsü nung, kü semang ya amangtsü, kü rongsen item ajak ya amangtsü, ta asübaji pa asoshi important masü, saka jala jabasotem asoshi tekümtet aser Tsüngrem nungi tekümtet angutsübaji dang pa asoshi kanga dang important asüba asenoki yangi angateter. Tsüngremi par jala jabasotem sabutsü asoshi pai jangraba dang asenoki yangi angur. Temeim obalatem, kibong nung tebu kaji putir ka ama lir. Aser kodang putir ta südir, putir ka mapaji, nüburtem asoshi Tsüngrem tsüngdang mepiba taküm ka. Nüburtem asoshi temepishitsür ka lir anungji. Asenok kibongtem nunga obala kaji putir ka ama lir. Obalatem putir kaka lir. Tanur kati jala jabasotemi kodang tanur asür talisa idangji ni meinyaktetba obalaibo akoktsü ta asüba mindset lir. Obalaibo ajak akoktsü na ta asüba tamangji tanurtemi obala dak ayur, tebutem dak ayur. Saka sa obalatema Tsüngrem ama, Tsüngrem mesüka ajakbo meinyaktet nung, obalatemi pei limit meteta, pei tashi nung limit meteta, Tsüngremibo ajak akoktsü ta asüba, ni makok yonga Tsüngremibo akoktsü ta asüba tamangji tanü obalatem dak alitsü nüngdaker. Anungji chirnurtem asoshi, kibong asoshi, temepishitsürji, intercessor ji, obala ka lir ta asenoki maneni angatetti. Obala kaji kibong nung tekolak asünung, asenoki head of the family ta aiben jembir. Anungji atangji nung obala kaji head of the family ji lir. Anungji tanur aser kibong asoshi, nai alima aser rongsen, education tajungtiba agütsütettsü akok. Saka obalatem ajak dak alaka, kibong asoshi Tsüngrem den apular tebu ka asütsü kanga tongtibang. Naji ner kibong ne chirnurtem aser Tsüngrem tsüngda nung gap ji, void ji fill up aser gap alibaji nai ibaji süngtsüba takümji asütsüla. Naji apu ka ama intercessor temepishitsür tajung ka asütsüla. Obala kaji chirnurtem asoshi tesayur tajungtiba lir. Aser kodaki aotsüba lenmangji obalai sayur. Obalatem, tanü iba temeshi anogo tulu nung, Tsüngremi na tebu ka asütsü maongka agütsüba asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Kechiyong obalatem, nai ne sasa tebu ka mekümtet. Nai ne sasa tebu ka mekümtet. Anungji Tsüngrem den apular, Tsüngrem den apular ka asütsü asoshi, ner kibong, ne jala jabasotem aser yamaji ne kinüngtsü asoshia, naji Tsüngrem den apular ka asütsü asoshi merangdi ta. Iba Job taküm otsü ajanga aser iba Tsüngrem O tatsüka ajanga obalatem ajak ayongzüker. Tsüngremi obalatem aser tangashirtem ajak maneni dang moajang. Ni asenok den tekülem tembanga sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, ne nem tenüngsang aser tetushi tulu agütsür. Obalatem anogo tulu nung nai ano Job taküm otsü ajanga nai obalatem aser amangba purtem den jembi nung ne tenüng asanger. Aji oda Job taküm ama Tsüngrem den apular obala kaka sütettsü asoshi nai obala taküm shia den jembiang aser obala taküm apular ka sütettsüsa aser obala Tsüngrem den apular ta asüba nungja nung parnoki atangji nung ochiba nung litettsü asoshi nai parnok taküm leniang ta sarasademer. Aji oda iba tekülem tembang aru nung maneni ano yamaji na külemtettsü asoshi nai arishi aser anogo anema aliba taküm moajang ta tekülem tebiyong nai leniniba asoshi ne nem dang tenüngsang aser tetushi tulu agüja sarasademer, saka Oba item ajak nung nai koda mulunger yamaji dang süang. Amen.